Cid de ra tao zo lho no ge, ana ce yo nyhomho' ra lho tung ce re dalhang da mho byid' lo se ngad. Amung yang nga nyhomho' ra lho tung ce re nyhomho' khak ra khak yam sang joe na ra mae, cera online khyo wu mung yang nga tung ce re nyang sa mho zon yu gelang, un lhaong ge ra o. Ana nae mho byid' nae ra mho qe wa mho qe shid' xe khyaug' ngad. Nae mho qe shid' xe khyaug' re mamho lo shi o, nyhomho' alhab bam cera se lho re shi wu bam gelang. Ana cera se lho wa tao na ra se lho ngad ra. Sap kum chyi kum zo re tao re re jo, amung yang nga mai qhi yang tao re re jo, daja ja hing yang tao re re jo ra, daja ja re cao khe' yang tao re re jo ra. Tao re wa aja ja khyo jo ra. Tao o aja ja ngad ra, ngad qere khaja ngad ngad tao nru wa gyai gai ra. Nyhao qhid' mae, gaung kyao qhid' mae, mano maphyo nae qao qao zin zin qo na qo ye nae qhid' mae wa cera tao nru wa nyhao nhaung qhid' mae gyai gai ra. Amung yang nga nae sum no no re nyhao nhaung tao re wa je gai ra. Amung yang nga cera tao mae je phyad phyad wo tao ra mo wa mai qhi poe mae wao mung yang nga tao mai qhi ngad qere gyai mung yang nga nga yhe' ru qhug' yu ra azhao khyo gai joe lo ra. Amung yang nga tao ra ru we' ding yang nyhao nhaung qam phin mung yang nga kad' ca ra mo zo dalam ngad ra. Amung ana nae cera tao nru we' ding yang nyhomho' bam mho zhao lo wu gelang. Ana cera mho qe shid' xe khyaug' mae nyhao nhaung tao nru we' ding yang gai tung nae qhid' mae ta re nyhao nhaung ba ca ra. Ana ce wa ta aqi ngad ra. Amung ana ce wa ta angai ngad ra. Alo wa ce re myo lo ta aqi, ce re myo lo ta angai aru nyhomho' xam shi gelang. Ana ce shid' ce gum re wa ta nyang thoi thug' yang nghe' ru ngad, ta nru ngad ra. Gai, alo ana cera ta re ba wa matho nyhomho' o mae dao jin re nghid' hu nug ra wu bam gelang. Tao ru wa qo zin khyo qhid' mae akyu gyai byid' ra. Nae sum no no to yang tao re gai ra. Xau ra mo wa myo myo tao lao gaung khyao tsao yao li ra. Qo zin pha ci ba ra mo ta ru wa byu dayaug danae' re sam dam kho tao byid' ca ga tao ru wa myid gye' dao mae gyai mang qi ra lhau sab nam daja re ngad ra. Alo ana dalhang dam nghid' hu nug ra wu bam gelang. Tao ru wa qo zin khyo qhid' mae akyu gyai byid' ra. Nae sum no no to yang tao re gai ra. Xau ra mo wa myo myo tao lao gaung khyao tsao yao li ra. Qo zin pha ci ba ra mo ta ru wa byu dayaug danae' re sam dam kho tao byid' ca ga tao ru wa myid gye' dao mae gyai mang qi ra lhau sab nam daja re ngad ra. Gai, alo ana lo tho khyo dalhang dam nghid' hu nae. Tao ru wa qo zin khyo qhid' mae akyu gyai byid' ra. Nae sum no no to yang tao re gai ra. Xau ra mo wa myo myo tao lao gaung khyao tsao yao li ra. Qo zin pha ci ba ra mo ta ru wa byu dayaug danae' re sam dam kho tao byid' ca ga tao ru wa myid gye' dao mae gyai mang qi ra lhau sab nam daja re ngad ra. Gai, alo ana ce to mae phyo saug to ra dao jin re wu gelang. Phyo saug to ra dao jin ga nae sum no no to yang tao re gai ra ga ru ngad ra. Gai, alo ce to nae sum no no to yang tao re gai ra ga ru mae dam phyo saug to ru wa tao ga ra dao jin ngad ra. Tao ga re ato mae dam phyo saug to ru wa tha myo mabo lo. Alo wa tao ga re ngad ra. Tao ato mae ao, ao ga re bin mho wa alo wa ao ga re mabo lo. Alo wa ta ga ru ngad ra, ta. Alo wa tao, tao, ta, tao, tao, ta, aru mung yang nga nyhomho' nghe' tsao zai ngad ra. Gai, alo ana cera khyang lhaung khug mae bo ra dao jin chyam re nyhomho' nghe' tsao nae qhid' mae, tsao qhid' nghe' hu nug ra shi wu bam gelang. Tao, tao, ta, ao, tao, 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 o, to, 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 e, te, te, te. Aru ngad ra. Gai, alo dalhang dam nghe' hu nae wu bam gelang. Tao, tao, ta, ao, tao, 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 o, to, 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 au, tau, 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 e, te, te, te. Gai, alo ana ce re mho zo ge daga za nyhomho' alhab nghe' wu gelang. Gai, ana chao nghe' gelang. Tao, tao, ta, ao, tao, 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 o, to, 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 au, tau, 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 e, te, te, te. Gai, alo ana nyhomho' daga za nghe' wu gelang se'. Tao, tao, ta, ao, tao, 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 o, to, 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 au, tau, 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 e, te, te, te. Gai, alo ana mho zo ge cera re chao yham sang yham sang nghe' wu gelang, nghe' tsao gelang. Bin gana wa, alo ana nyhao nhaung tung jin thok re wu gelang. Ana cera ru wa, ru ga re ngad ra. Aru, maru, ceru, taru, chyoru, zoru, shaoru ga da mae ru ga re ge ci re ngad ra. Amo ana ce re myo lo ru nyhao nhaung ta gelang. Gai, alo ta wu gelang. Ru. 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 Ke along ana chere chi yo mu. O me, dong jing jam re. Yam sang ong kong nak lam me shi yam sang. Nge zong gu kalang. Ke along ana, pe nge zong kanawa. Taka za nge gu kalang. Ta za ta ta na. Ta ra kyo kai ya. Ta yang to to ma ke kai. Ta ru tang cha le. Ta za ta yang lo mo mo bo ru. Mo mo bwe. No ta ru tang long. Su ni dong re lam ne. Ta ra dong ma dang ra yau re, kak re ma lam le. Ke along ana chere, ta lang dam nge gu kalang. Ta za ta ta na, ta ra kyo kai ya, ta yang to to ma ke kai, ta ru tang cha le. Ta za ta yang, lo mo mo bo ru, mo mo bwe, no ta ru tang long, su ni dong re lam ne. Ta ra dong, ma dang ra yau re, kak re, ma lam le. Ke along ana, lo thong ta lang dam ta ga nge gu kalang. Ta za ta ta na, ta ra kyo kai ya, ta yang to to ma ke kai, ta ru tang cha le. Ta za ta yang, lo mo mo bo ru, mo mo bwe, no ta ru tang long, su ni dong re lam ne. Ta ra dong ma dang ra yau re, kak re ma lam le. Aru ngaira, ke along ana nyo mo, chara, mo ke shik za kyau re ping wa, ana mo zong shik za kyau kyo ta, lo gu kalang. Ana che mo zong shik za kyau me, ta a gi ye, ta a nge re nyo mo ba wa. Ai ma thong ana dong mi a so 1 lo gu kalang. O me tong che cham re, tong jo me o mo lang khun pik la ka ru ngaira. Pik to ru a, ta, to ga pik to. Ai jong, o me tong jing me lo ho mung yang a, lang khun pik kalang. Ke along ana, dong mi a so 2. Lo tong yang tong yang, nge ya ka ru ngaira. Along ana che to pik to ra lo tong yang, ta a gi, ta a nge. A me ta, to, garu ngaira. Ana chachamre lotong yaong nyangsa ngeh chongchore tongkeh kalang. Pengkanawa along ana dongming aso 3 tamlo gu kalang. Ome khyangkumme jora tongchehre ngehmo nyangkeh a garu ngaira. Along atome biktora tongcheh chamme nyonang dongjingre ngeh gu ya kachehkehre kene nru khingmo khyangkumme kehlo kalang. Keh along ana nyomo dongming aso 4 re teng gu kalang. Ome tongcheh chamre gaintong mo ngeh a garu ngaira. Along ome tae gaintong ne samjong biktoru ngaira. Keh along songgi dalamre shi gu kalang gare. Chara tae gaintong che a. E, ang, o, am garu ngaira. Ame ome tae te gaintong ne ru a. Ong, au, au, o garu ngaira. Among che tae gaintong ne ru a. Ik, e, o, o garu ngaira. Achamre nyonao chara biktora khyangkumme nyangsa lo tongkeh kalang. Keh along ana dongming aso 5 solo mangre tong yang ngeh a garu ngaira. Along ana chato biktora solore gu mong yanga yomanga pene ngai ngru tongkeh kalang. Keh among ana dongming aso 6. Ome tongjon chamre josho tong a garu ngaira. Ome tongjon chamre atok akhui tongtoru ngaira. Achamre nyonao josho nyangsa ta nyang tongkeh kalang. Chikdera mipho ge ana nyomora longtong che moge shikse kyaure mora ate ato a chato bingwa. Along ana chikdera mipho ban kyo mong yanga moge shikse kyau agik me talang dam to ya nyangsa ngeh song kai song kalang. Along a longtong che re je yang nyangsa bali ze ngai agik agik me nyonao dam wu mong yanga longtong che re song lo kalang o. Chomo song yunara mipho ga alap bam re re. Zodo mo nao alap bam re re. Ge jeju sora. O, mipho bam e. Na, mo na ma ge. Lo te lo ne ri, to yang mo so ri tang la. Lo tong chi ri chi ya, mi hang ye ge la. Lam khu phung kho ngo me, lo no alaba. Yo yo sam re tong chi ri chi.